Kapitsi, kapitsi, un pozo. Kika, kika. Intasiko, intasiko. Aina niñako itarikirinta. Ni tipo, ita. Ati tipo, ita. Ya, kika kya. Ni como vida que es. Tiro oshekitsira borda. Todo así. Pukwa hike dora, riri mara. Te. Te. Kira, no, no te voy a poner. Shete ne, shete ne, karan ki ada. Nia kiro riri ma pokakiro. Pokatsi te, pokatsi te. Ame shi uta puka hena, puka antara. Tam, ata nai. Antari ikatsinta omaye omaye kishanto. Omapira otsiatake, no kwan ta kya. Ni kan tu kya kawa kyo wan skuta. No kwan su, no kwan se kya yo. Pe, lawo. Ai. Gracias. Ka pa, ana kiri ke chan chan ta. Pa de irarita ronda. Ina kai kse wan ske. Cuando voy de que con el cara agua de que con el no viendo. Noko kimpawaite inoko nipawaite intsantsina. Como te igual. Kina kai che pa sonar. Kina kai che pa sonar, kantanta inakairi. Woka waitsi, woka waitsi. Inaka waitsi wantsi. Kanti, ani no sa pa ya we la. Ina kanda itali chanchuni wan. Nikiriatantari kan. Ina kan kiri wan. Ino kantzi, kantzi na. Poco a poco pasa. Ikirisaikarisha. Ai, poco a poco. Pero, ok, pero sí, ok. Sí, a mí. Ke yari de sentido, pini. Portsiki portsikontari. Pe petsako ishite, nonietako wakirainiki ya. Hadi no sabe sanda. Kira pisa ki papa. No, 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 así chancho ni luña. Inokoi, inokoitsi. Ataka, ataka puen titema. Pashinite no ya puen de. Apio he ta la ya la. Antiyora saiki. Anosaiki. Ñaaventakiro a, yo. Posta. Posta la. Iranitori. Maviro, buena, buena general. Mi, no sé. Lunes, miércoles. Romia katse. Ah, no, buena, buena, general, kantajenta. Quizás. Nitsomaretsa. Aniko. No, intemei ya. Ni ya. Te, te, te. Mu, he, te, ya, pa, na, chu, ma, ki, o. Mi sapai, ya, ya, mi, ya. Acá, tienda para posta. Cuando enfermera, ay, mi, perinera, mi sapai. Así la posta. Cada uno ocupa 2 horas. Koniro kantara anaki ankisaiko, pues, casi no hay. Osheki. Con, no quiero decir una casa, ahí. ¿Para qué usted va a utilizar qué salsa? Ako parataketaisa. Para que esté. Inte avantama. Aguanta, aguanta, aguanta. Payu kisatsa. Ajá, payu kisatsa. Pishitsikantya irori. Sí, sí. Sí. Pero también anda y tal. Kanda hiti chai pian ni kita pide, se tira pide. Ni na ki, no, ni ki, no, ya. Lo que ni, un pahiri ka ki, como ni na. Ni ko pahiri ka, como ni na. Ah, ya. Creo que ahí está, no sé cuántos saiki. Ay, qué cancha, pero. No sé, es como es un dolor de, es que el disco es de Banco Stand. No vende, lo que pasa de otro, no pasa. Pasa de otro. Iroñaaka ishikoitatantsi irori, irori. Ah, yo, yo, sí, ya. Y ahora, kampakora ki yora. Kwan kurang ki yora. Kantsi. Pero ka, Rolin, Rolin, ka, kwan. Yo, se es para matar. Ah. Pimanta, iria, iria. Ari. Te isaike. Te, minda te. Oh, saiki man. Minda, ah. Tekana kemachi, un pina, un pina, ompa okachi noyavinti. Un celote.